Ai Vola kei Niemaia, wase 11. A sa tiko mai Jerusalemi ko ira na nodra turaga na tamata. O ira na tamata sa vo, era sa vakawiri madigi tale ga, ena vuku ni dua na ikatini ni wase ni tamata me tiko e Jerusalemi, na koro tabu, ka me tiko e ciwa na kena wase ena veikoro tani. Ia ko ira na tamata era sa vosa vakalougatataki ira, era sa bolea me ra tiko mai Jerusalemi. Ia ko ira oqo sa liu ena yasana ko ya ka sa mai tiko ki Jerusalemi. Ia sa tiko ena nodra veikoro mai Juta, ko ira na Isireli, kei ira na bete, kei ira na Livai, kei ira na Necinimi, kei ira na luvena na tamata i Solomoni. Era tiko yadua ena vanua era sa itaukei kina ena nodra veikoro. A sa tiko mai Jerusalemi e so vei ira na Juta, ka so vei ira na Penijamini. Vei ira na Juta, ko Ataia na luve i Usaia ka tagane, na luve i Sakaraia ka tagane, na luve i Amaraia ka tagane, na luve i Sefataia ka tagane, na luve i Mealieli ka tagane, na luve i Feresi, kei Measaia na luve i Peruki ka tagane, na luve i Koliose ka tagane, na luve i Esaia ka tagane, na luve i Ataia ka tagane, na luve i Joiaripi ka tagane, na luve i Sakaraia ka tagane, na luve i Sailoni ka tagane. Ko ira kece na tagane na luve i Feresi era sa tiko mai Jerusalemi era sa le 468 na tamata qaqa. Ia ko ira oqo na Penijamini, era tagane, ko Salu na luve i Mesulame, na luve i Joeti, na luve i Pitaia, na luve i Kolaia, na luve i Measaia, na luve i Icieli, na luve i Jesaia. A sa taravi koya ko Kapai, ko Salai, e le 928. Kei Joeli na luve i Sikiri na nodra turaga, kei Juta na luve i Senua na ikarua ni turaga ni koro. Vei ira na bete, ko Jitaia na luve i Joiaripi ka tagane, ko Jakini, ko Siraia na luve i Ilikaia ka tagane, na luve i Mesulame ka tagane, na luve i Setoki ka tagane, na luve i Miraioca ka tagane, na luve i Eitupi ka tagane, ko koya sa lewa na vale ni Kalou. Kei ira na wekadra era sa kitaka na cakacaka ni vale, era le 822. Kei Ataia na luve i Jiroame ka tagane, na luve i Pilalaia ka tagane, na luve i Amise ka tagane, na luve i Sakaraia ka tagane, na luve i Pasuri ka tagane, na luve i Malikaia ka tagane. Kei ira na wekana era liu vei ira na qase, e le 242. Kei Amasai na luve i Esareli ka tagane, na luve i Asai ka tagane, na luve i Meselemoce ka tagane, na luve i Imai ka tagane, kei ira na wekadra era tamata qaqa, e le 128. Ia na nodra turaga ko Sapitieli ka tagane, na luve ni dua na tamata turaga. Vei ira tale ga na Livai, ko Semaia na luve i Asupi ka tagane, na luve i Asirikame ka tagane, na luve i Esapaia ka tagane, na luve i Puni ka tagane, kei Sapicei, kei Josapati, vei ira era liu vei ira na Livai, era sa lewa na cakacaka ni vale ni Kalou e tautuba. Kei Matanaia na luve i Maika ka tagane, na luve i Sapiti ka tagane, na luve i Esafa ka tagane, o koya ka lagata na vakavinavinaka ni ra sa masu. Kei Pakipukaia na ikarua vei ira na wekana, kei Apita na luve i Samua ka tagane, na luve i Kalali ka tagane, na luve i Jitucuni ka tagane. Ko ira kece na Livai ena koro tabu era sa le 284. Ko ira tale ga na ivakatawa ni katuba, ko Akupi, ko Talimoni, kei ira na wekadra era vakatawa matamata ni koro, era sa le 172. Kei ira na Isireli sa vo vei ira na bete, ko ira na Livai, era sa tiko ena nodra veikoro kece ga na Juta, ko ira yadua ena nona ivotavota. Ia ko ira na Necinimi era tiko mai Ofeli, a sa turaga vei ira na Necinimi ko Saia kei Kisipa. Ko koya tale ga ka lewai ira na Livai mai Jerusalemi, ko Usai na luve i Pani ka tagane, na luve i Esapaia ka tagane, na luve i Matanaia ka tagane, na luve i Maika ka tagane. Vei ira na tagane na luve i Esafa, ko ira na daunisere era sa lewa na cakacaka ni vale ni Kalou. Ni sa dua na nona ivakaro na tui ena vukudra, me sa dua na nodra ivotavota na daunisere ena veisiga kece ga. Kei Pecaia na luve i Mesesapeli ka tagane, vei ira na luve i Sira na luve i Juta ka tagane, sa nona mata na tui ena ka kece sa bale vei ira na tamata. Ia na veikoro lalai, ena nodra vanua ni teitei, e so vei ira na Juta era sa tiko mai Kiriaci-aripa, kei na kena veikoro lalai, kei Taiponi, kei na kena veikoro lalai, kei Jikapiseli, kei na kena veikoro lalai, kei Jesua, kei Molata, kei Pacipeleti, kei na koro ko Suali, kei Pieri-sepa, kei na kena veikoro lalai, kei Sikilaki, kei Mikona, kei na kena veikoro lalai, kei Eni-rimoni, kei Sora, kei Jarimoce, kei Sanoa, kei Etulama, kei na kedra veikoro lalai, kei Lakisi, kei na kena vanua ni teitei, mai Aseka, kei na kena veikoro lalai, a ra sa tiko mai Pieri-sepa, ka yala ki na buca i Inomi. Ko ira tale ga na Penijamini mai Kipa, era sa tiko mai Mikimasi, kei Aija, kei Peceli, kei na nodra veikoro lalai, kei Anicoci, ko Nopi, ko Ananaia, ko Asori, ko Rama, ko Ketiimi, ko Atiti, ko Sepoimi, ko Nipalati, ko Lota, kei Ono na nodra buca na matai. Ia vei ira na Livai, sa so na nodra ivotavota i Juta mai Penijamini tale ga. Wase 12. Ia ko ira oqo na bete kei ira na Livai era a lako cake kei Serupapeli na luve i Sielitieli ka tagane, kei Jesua, ko Siraia, ko Jeremaia, ko Esera, ko Amaraia, ko Maluki, ko Atusi, ko Sekanaia, ko Riumi, ko Meremoce, ko Ito, ko Kinico, ko Apaija, ko Maijamini, ko Meataia, ko Pilika, ko Semaia, kei Jioaripi, ko Jitaia. Ko ira oqo sa liu vei ira na bete kei ira na wekadra ena gauna i Jesua. Ia ko ira na Livai, ko Jesua, ko Pinui, ko Katimieli, ko Serepaia, ko Juta, ko Matanaia, ko koya sa lewa na vakavinavinaka, ko koya kei ira na wekana, kei Pakipukaia, kei Uni, na wekadra, erau sa donui ira ena vale ni vakatawa. A sa sucu na luve i Jesua, ko Joiakimi. A sa sucu na luve i Joiakimi, ko Ilaiasipi. A sa sucu na luve i Ilaiasipi, ko Joiata. A sa sucu na luve i Joiata, ko Jonacani. A sa sucu na luve i Jonacani, ko Jatua. Ia ko ira na bete ena gauna i Joiakimi, era sa turaga vei ira na qase, mai vei Siraia, ko Miraia, mai vei Jeremaia, ko Enanaia, mai vei Esera, ko Mesulame, mai vei Amaraia, ko Jioanani, mai vei Maluki, ko Jonacani, mai vei Sipanaia, ko Josefa, mai vei Erimi, ko Atina, mai vei Miraoca, ko Elikai, mai vei Ito, ko Sakaraia, mai vei Kinoco, ko Mesulame, mai vei Apaija, ko Sikiri, mai vei Miniamini, na kai Moataia, ko Pilitai, mai vei Pilika, ko Samua, mai vei Semaia, ko Jionacani, ia mai vei Jioaripi, ko Matinai, mai vei Jitaia, ko Usai, mai vei Salai, ko Kalai, mai vei Amoki, ko Iperi, mai vei Ilikaia, ko Esapaia, mai vei Jitaia, ko Nicanieli. Ko ira na Livai ena gauna i Ilaiasipi, ko Joiata, kei Joenani, kei Jatua, era sa volai me liu vei ira na qase kei ira tale ga na bete, ka yacova na lewa i Taraiase, na kai Perisia. O iratou na Livai, eratou sa liu vei ira na qase, eratou sa volai ena ivola ni veika sa caka, ka yacova na gauna i Joenani, na luve i Ilaiasipi. Ko iratou sa liu vei ira na Livai, ko Esapaia, ko Serepaia, kei Jesua na luve i Katimieli, kei na wekadra era sa donui ira, me dau ia na vakavinavinaka kei na vakamolimoli, me vaka na ivakaro i Tevita na tamata ni Kalou, sa veidonui na vale ni vakatawa. Ko Matanaia, kei Pakipukaia, ko Opetaia, ko Mesulame, ko Talimoni, ko Akupi, era ivakatawa, era sa vakatawa tiko ena vale ni yau mai na matamata ni koro. Ko iratou oqo ena gauna i Joiakimi na luve i Jesua ka tagane, na luve i Josateki ka tagane, kei na gauna i Niemaia na kovana, kei Esera na bete na vunivola. Ia ni sa vakatabui me nei Jiova na bai ki Jerusalemi, era sa vakasaqarai ira na Livai mai na nodra yasana kece ga, me kauti ira ki Jerusalemi, me ra vakacabora ena marau, ena vakamolimoli, ka ia na sere, kei na simbali, kei na soliteri, kei na api. A ra sa soqoni vata ko ira na luvedra tagane na daunisere mai na vanua bucabuca, sa vakavolivoliti Jerusalemi kei na nodra veikoro lalai, na kai Nitofa, mai na vale tale ga ni Kilikali, kei na vanua teitei ni Kipa kei Asimavece, ni ra sa tara na nodra veikoro lalai ko ira na daunisere me vakavolivoliti Jerusalemi. A ra sa vakasavasavataki ira ko ira na bete kei ira na Livai, ka vakasavasavataki ira na tamata, kei na veimatamata ni koro kei na bai. Au a qai kauti ira cake na turaga ni Juta ki na dela ni bai, ka lesia e rua na ivavakoso lelevu me ia na vakavinavinaka, e dua sa lako ki na liga imatau ena dela ni bai vaka ki na matamata ni koro ni benubenu. A sa muri ira ko Osaia, ka dua na kena iwase ni turaga ni Juta, kei Asaraia, ko Esera, kei Mesulame, ko Juta, kei Penijamini, kei Semaia, kei Jeremaia. Ka so vei ira na luvedra tagane na bete era vakadavui, ko Sakaraia na luve i Jonacani ka tagane, na luve i Semaia ka tagane, na luve i Matanaia ka tagane, na luve i Mekaia ka tagane, na luve i Sakuri ka tagane, na luve i Esafa ka tagane, kei iratou na wekana, ko Semaia, kei Esareli, ko Milelai, ko Kilelai, ko Maai, ko Nicanieli, kei Juta, ko Anani, era kauta na ka domo vinaka i Tevita na tamata ni Kalou, kei Esera na vunivola sa liutaki ira. Ia mai na matamata ni koro ni matamata ni wai sa donui ira, era sa cabeta na icabecabe ki na koro i Tevita, mai na icabecabe ni bai, sa toka e cake ka toka e ra na vale i Tevita, ka yacova na matamata ni koro ni wai vaka ki na tu i cake. Ia na ivavakoso kadua sa ia na vakavinavinaka, era a lako me ra tavaki ira, ia ka'u a muri ira vata kei na dua na kena wase ni tamata ena dela ni bai, mai na yasana ni vale cecere ni lovo, ka yacova na bai rabailevu, mai na bai tale ga e dela ni nodra matamata ni koro ko Ifireimi, kei na matamata ni koro makawa, kei na matamata ni koro ni ika, kei na vale cecere i Ananeli, kei na vale cecere i Mea, ka yacova na matamata ni koro ni sipi. A ra sa tu vakadua ena matamata ni koro ni vale ni veivesu. A ra sa tu na ivavakoso ruarua, era sa vakavinavinaka ena vale ni Kalou, ko i au tale ga. Ia ka dua vei rau na ilawalawa turaga sa tu vata kei au, kei ira na bete, ko Eliakimi, ko Mesaia, ko Minaiamini, ko Mekaia, ko Elioenai, ko Sakaraia, kei Ananaia, a ra sa vakadavui. Kei Mesaia, kei Semaia, kei Eliesa, kei Usai, kei Joanani, kei Malikaia, kei Ilama, kei Esa, a ra sa sere vakadomoilevu. Ko ira na daunisere, a sa nodra turaga ko Jesaraia. Era sa vakacabora tale ga na isoro levu eso ena siga koya ka marau, ni sa vakamarautaki ira na Kalou ena marau levu. Sa reki tale ga ko ira na watidra kei ira na gone, a sa rogo vakayawa yani na reki mai Jerusalemi. Ia ena gauna koya sa lesi eso me vakaraica na veivale ni yau, me yau kina na imadrali, kei na isevu, kei na ikatini ni ka, me kumuni vata kina na ivotavota sa tukuni ena vunau me nodra na bete kei ira na Livai, io, mai na veiwere kei na veikoro. Ni sa marau ira na Juta ena vukudra na bete kei ira na Livai, era sa qarava tiko. Ia ko ira na daunisere kei ira na ivakatawa ni katuba, era sa vakabauta na vunau sa lesia vei ira na Kalou, kei na vunau sa bale ki na veivakasavasavataki, me vaka na ivakaro i Tevita kei Solomoni na luvena. Ni sa tiko e liu ena gauna i Tevita kei Esafa, eso sa liu vei ira na daunisere, ena sere ni vakavinavinaka, kei na vakamolimoli vua na Kalou. Ia ko ira kece ga na Isireli ena gauna i Serupapeli, kei na gauna i Niemaia, era vota na kedra ivotavota na daunisere, kei ira na ivakatawa ni katuba, sa votai ena veisiga kece ga. A ra sa vakatabuya na ka eso me kedra na Livai, ia ko ira na Livai era sa vakatabuya me kedra na luve i Eroni. Wase 13. Ena siga koya era sa wilika na ivola i Mosese, a ra sa rogoca tiko ko ira na tamata, ka sa kune ni sa volai kina me ra kakua ni curu ki na isoqosoqo ni Kalou ka tawa mudu, ko ira na Amoni kei ira na Moapi, ni ra sa sega ni laki tavaki ira na Isireli, ka kauta na madrai kei na wai, a ra sa voli Pelama me nodra meca, me vatonaki ira ko koya. Ia ka sa vukica na veivatonaki ko koya na noda Kalou me vosa ni veivakalougatataki. Ia ni ra sa rogoca oti na vunau, era sa wasei ira tani vei ira na Isireli na kai tani kece ga era tiko vata. A sa veiwekani e liu kei Topaia ko Ilaiasipi na bete, ko koya ka lewa na tiki ni vale e cake ena vale ni noda Kalou. A sa vakarautaka me nona e dua na tiki ni vale levu e cake. Era a dau binia kina e liu na imadrali laukana, kei na kau boi vinaka, kei na iyaya, kei na ikatini ni sila, kei na waini vou, kei na waiwai sa lewai me nodra na Livai, kei ira na daunisere, kei ira na ivakatawa ni katuba, kei na ka e vakacabori me nodra na bete. Ia na veisiga oqo ka'u a sega ni tiko mai Jerusalemi, ni'u a lesu vua na tui ena kena ika32 ni yabaki ni tui ko Atakisekise na tui Papiloni. Ia ni sa oti na siga eso, sa qai sereki au ko koya na tui. Ka'u a qai lako mai ki Jerusalemi, ka'u a sa qai kila na ca sa cakava ko Iliasipi ena vuku i Topaia, ni sa vakarautaka me nona e dua na tiki ni vale e cake e loma ni bai ni vale ni Kalou. Ia ka'u a rarawa vakalevu kina, ka biuta ki tautuba na iyaya kece ga mai na vale i Topaia, mai na tiki ni vale e cake. Au a qai vakarota ka ra sa vakasavasavataka na veitiki ni vale e cake. Au a qai kauta tale kina na iyaya ni vale ni Kalou, kei na imadrali laukana, kei na kau boi vinaka. Au a qai kila ni sa sega ni soli na kedra ivotavota na Livai, ia ko ira na Livai kei ira na daunisere era sa dau ia na cakacaka, era sa dui dro ki na nona were. Au a qai vunauci ira na turaga ka kaya, A cava sa biu kina na vale ni Kalou? Ia ka'u a vakasoqoni ira vata, ka vakalesui ira tale ki na nodra itutu. Era sa qai kauta mai ko ira kece ga na Juta na ikatini ni sila, kei na waini vou, kei na waiwai, ki na vale ni yau. Ia ka'u a lesia na tamata eso me lewa na veivale ni yau, o Selemaia na bete, kei Setoki na vunivola, ka mai vei ira na Livai ko Pitaia, a sa taravi ira o Anani na luve i Sakuri, na luve i Matanaia, ni ra sa dau nanumi ni ra tamata dodonu, a sa dau nodra itavi me ra vota vei ira na wekadra. Mo ni nanumi au na noqu Kalou e na vuku ni ka oqo, ka mo ni kakua ni qusia laivi na noqu cakacaka vinaka ka'u sa cakava ki na vale ni noqu Kalou, kei na kena cakacaka. E na gauna oqori au a kunea e Juta eso era butuka na ikeli waini e na siga ni vakacecegu, ka ra kauta mai na ivau sila, ka vakavodoka na ikaukau ki na asa, na waini tale ga, kei na vua ni vaini, kei na lolo, kei na ikaukau kece ga, era sa kauta ki Jerusalemi e na siga ni vakacecegu. Ia ka'u a beitaki ira e na siga era volitaka kina na kakana. Sa tiko tale ga kina eso na kai Taia era sa kauta mai na ika, kei na iyau kece, ka volitaka e na siga ni vakacecegu vei ira na Juta e Jerusalemi tale ga. Au a qai vunauci ira na turaga ni Juta, ka kaya vei ira, a cava na ka ca oqo dou sa kitaka, a vakacacana na siga ni vakacecegu? Era a sega beka ni kitaka vakaoqo ko ira na nomudou qase, ka sega li ni vakayacora na noda Kalou na ka kece oqo vei keda kei na koro oqo? Ia dou sa qai kuria ga na cudru vei ira na Isireli ni dou sa vakacacana na siga ni vakacecegu. Ia ni sa qai butobuto mai na veimatamata ni koro ni Jerusalemi e na siga vakarau, au a vakarota me sogo na veimatamata ni koro, ka kaya me kakua ni dolavi tale me oti mada na siga ni vakacecegu. Ka so vei ira na noqu tamata ka'u a lesia ki na veimatamata ni koro me kakua ni kau mai e dua na ikaukau e na siga ni vakacecegu. A ra sa moce vakadua se vakarua e na ibili mai Jerusalemi ko ira na dauveivoli, kei ira era volitaka na ka kece ga. Au a qai beitaki ira ka kaya vei ira, a cava dou sa moce kina voleka ki na bai? Kevaka dou sa kitaka tale, au na tauri kemudou. Mai na gauna koya, era sa sega tale ni lako mai kina e na siga ni vakacecegu. Ia ka'u a vakaroti ira na Livai me ra vakasavasavataki ira, a me ra lako mai vakatawa na veimatamata ni koro, ka me vakatabui kina na siga ni vakacecegu. Mo ni nanumi au na noqu Kalou e na vuku ni ka tale ga oqo, ka vosoti au me vaka na kena levu ni nomuni loloma. E na gauna tale ga oqori ka'u a kunea eso na Jiu era veiwatini kei ira na nodra yalewa na Asitoti, kei ira na Amoni, kei ira na Moapi. Ka ra sa vosa ko ira na luvedra eso e na vosa vaka-Asitoti, ka sega ni vosa rawa e na nodra vosa na Jiu, era vosataka ruarua vakatikina. Ka'u a qai vunauci ira, ka vatunaki ira, ka yaviti ira eso, ka vutia na drau ni uludra. Ka'u kaya vei ira me ra bubului vua na Kalou, ni'u a kaya, dou kakua ni solia na nomudou goneyalewa vei ira na nodra gonetagane, se kauta na nodra goneyalewa vei ira na nomudou gonetagane, se ki vei kemudou. E sega li ni cala ko Solomoni na tui Isireli e na ka oqo? Ia ka sega na tui e na veimatanitu e vuqa me tautauvata kaya, ni sa lomani koya na Kalou, ka lesi koya na Kalou me nodra tui na Isireli kece ga. Ia ka sa vakacalai koya ko ira na yalewa era lako tani mai. Keitou na qai vakarorogo li vei kemudou me kitaka na ca levu oqo, ka me talaidredre vua na noda Kalou mo dou veiwatini kei na yalewa era lako tani mai? Ka sa dua vei ira na luve i Jioata, na luve i Ilaiasipi na bete levu, na vugo i Sanipalati na kai Oroneimi, ko koya ka'u a vakasavi koya tani kina. Mo ni nanumi ira na noqu Kalou, ni ra sa vakadukadukalitaka na cakacaka vakabete kei na vosa ni yalayala ni cakacaka vakabete, kei na nodra tale ga na Livai. Ia ka'u a vakasavasavataki ira mai vei ira na kai tani kece ga, ka lesia na nodra itavi na bete kei na nodra itavi na Livai, ko ira yadua ki na nona itavi, e na vuku tale ga ni madrali buka e na kena gauna kei na isevu. Mo ni nanumi au, kemuni na noqu Kalou, me'u vinaka kina. Emeni.